Maariyaam, katine gooroon bo koorit kooricho beete, bo kichito gotoone ebiyoolla, kaf maccee qaaree kooree ariyoo ibeeti shimboon yechiti koorichoone. Ebi koorichee daggooch meeti mooyina'o beetete. Ebina'o, ebi koorichee daggooch itti kichiti mooyina'o daggooche shaahiyo, tocho beete, turito beete, qocoona yeeshati mooyina'o beetete, kiinoona yeeshati mooyina'o beetete. La maac noogii gaata meeti mooyina'on ebi koorichooche danoono hakkiyemmo. Ebin buddinoona tiijiboone no geti gaata la gooro bedaache. Eke arooche hallayin tochoona yeeshati mooyina'o beetete itti kooriche maac. Halla tocho amoone ibeton batti batti ijichish. Halla maame tocheena'one itti kooriche maac? Itti kichito ibetooche areena'oche eke shafabe yagoono gaddamo gaata. Gallatoo tabishoocho, la wondimmeto ditteeta taane. Ebere moochina ini koorichee daggooch beeti mooyina'oochee neti joota heerecheto. Wodde mooni bechito. Wondi bushee dichooche tiqqina ooge moo beddaha yechiti koorichoone. Ebiche tocho beete, tocho no immona ikka kaalloon murichoona no ibbaata beeti ibbaato beete, shaahiye. Tocho, ikke tocho beete ina no asho ibbaate. Itto baaree maraa kashi chaalla, ikke tocho beete geta gette beeti ibbaato. Qamini shaahiye ibbaato an, tocho toonone. Qamini shaahiye ibbaato. Keroon shiino kicha ibbaate beeti ibbaato, tocho toonone. Ebich tocho, qamini tocho beete, genje tocho beete. Tochooch gimooch gette beeti getoona shaahiye ibbaato gette beeti getoona baree baroone. Shaahiye ibbaatooch shiino keche. Itto baaree maraa keshi chaalla. And wondi duubo ooge moone no itomon. Shaahiye ibbaato giidoone. Shaahiye ibbaato shuuniyooch gette, shixiyoocho gette. Naadoocho gette, naagoocho gette, anaamittine kupphiyoocho gette, yeexeroon shittiyoocho gette, woddellittinoon bekkiyoocho gette shaahiye ibbaato. Itto baaree maraa keshi chaalla geta shaahiye ibbaato ibbaate. Tocho wotta biich gimo beete. Tochoo tochoo, tooretta. Andira shoroon, qafalla. Gaashee buxoon, nakkalla. Wonna wonna ne wone. Getina, ebi gimoona, qamini tocho tochehe, genje tocho tochehe. Qamini tochooche and qaminoona ta geti gaata, qamini toche. Ne yecheton duppaaye, besheto ch ayinaaye. Wonna wonna ne wone. Ikke doono ba mitooche botte ana, kasho biijja beeti kafe butto boodda maa betan waa bo ciinna, bi malleto, illa xekere malle, xekere malleto ariyootetone. Buraaburo, bariqi beto alla, ceello beete, nacco beete, amm balla waddane malletech kafeen ciinni qina hirigoona bekke coqqa yechi. Coqqa yechi bo gata bi kasho kechemot keep keepi. Illee nuuro taan buxite dufaachemone ana, echi manja boochimona ta roonocho, ittich keejje moo gettem taane, taan wuxiyaate, taan yechaate, ta kasho kechi betone, taan wuxiyaate, taan ittich keejje moo gettem taane. Amoone na gete. Itti yecheti moon duppaayite. Ame gooroochonna itti yecheti moon duppaayite. Guttinoochoch, besheti mooch ayinayite. Keejjinoochoch, itti gaaga wuxi bi taani, itti bushaa bushooch, itti yara yarooch girittinooche kichimmi moon ta gettemmo, gafka, itti gafko gaaga getaache. Batti bo kuco kichire, bo girittinooche kee, bo yara yaro yeshe mino gafkiyon. Kecha dambe ba mikko taacha kex kexiya miichan. Amoone, amaan tayito? Ne yecheton duppaayinen. Ana akkaata duppene, itti lakkafi yaache. Guttinoochoch, beshetooch ayinaayinen. Batti batti duppaayine taane. Ta boonde aanitine. Taan basha itti togaate ta maadi obbet aacho. Itti yara yaroon girittinooche kicheshone. Beshetoocho ayini ayine itti taane. Illa ashi boon diqqemmiti toonone, diggebite. Yaacha hamma bi geta ureeno. Aabichi bona? Men kafeechi bo reqqitone de'aachone. De'aachone. Ikkino, ne yecheton duppaayineyan. Guttino, beshetooch ayinaayineyan. Andone ta boore aanene, guttinoono ta boore aachemonene, diggebe, yaacha hamma bi geta uro ayini bi kexooch hammimone wone. Tochibe, tochibe geenee bite, illa bi beloone neneshitoona. La itto eeno yagiba getina, la tochite, toch otune. Ebi in koorichee daggobbe tochite ikkoo ta getta. Baroo wotta tochoo tochoo, tochoo tochoo, Toredha. Andira shoroon, Cafella. Gaashee buuxoon, Nakkella. Nakkella. Wonna wonna ne wone. Ikke xaawochi woraafa kafecho echanone. Ikke shoobbeeti, ikke ashoo. Maachee meeno maataanene iqqi bullaabon maacheeni kishiqqi meeno gaadde bire yommona muddochocha kachi abi maanja abeto. Ibeta ibeta bodda goru yagitina oana ikkabo biggi nona biinna bagon bashibone eche i bago bashiyete. Bago bashibon shimmona meni meeno maataane echi mago qatone oqqate okki giyenocho haqqato hammimmona hammicha hachi meeno maataane urechi qaaqqo tahi geye. Maadda qeechire immemta tumilla getta bettaane muddochacha maanjab ge. Illa qeyiton qeechi immemtaane qaaqqo bicinna tahite. Qaaqqo deemtaane ana okki giyoch bi hammaha kenameche no meeno maabetet. Hine wob tagen ta isha tam shoomamon wobet. Hamma bicinna meeno maabeton dur. Waataane taanen. Amoon maataachin? Maachee meeno maataanen gettete. Amooch? Maachee meeno maagata keno qitiye gete. Eba. Ebechi ta maabeto ta areqitite. Amoni shooma iberoni kootoni ana buuqaabe meenoma tokka maa maa ureno gaajjajinna ureno gaajjajinna maa ani himmo amone na ya heecha min qaaqqono booddaaramma echeti geyit sheddono geecha a giddiya kisho macha a gidda hini amon maaya eba ta giti gaatoch eka maata gata itti gita jino era qayercha geta giti mataane echa bakkachi biyo macha alla bego bibe alla bitunimma bego na ana ikke qabbo qabbabimmona ishi gaatame yeshira kisho baato guucci qammi qeenochi guucci qito shaayi qeyi. Kooto bulli kooke bigeta bini obisheti abe to gedda abe ti abe ya ukka bigeta amone ure no kasheto ne geta amone la ta ariyan taane alla amo amo tabbo kotocheti qitito Yeersa wudir bulla qiton ne geta bakkachi geta anona bulli kona bakkachi guucci geta bakkachi anoch kaafeno shaadino gaddi geta baare gedo diqqamme baare gedo dan Wodeno, wodeno. Daammi geta yadhadhito qitise yadhadhitinon daammi baare gedo oppo shakkimmona qitaan taane gete amone ne qito qajjemmo eba qitaan taane beettaane eba baare gedo chammiti dubeno wotte gaata magbeeta shojiiremmone. Ni chikti Itti duwiti jedhamu. Ni duwiti jedhamu. Meni meeno maataane maachee meeno maataane iti uro ishichi qiti gibi kallo na qiti dukkammone wone. Itino ni erbaja tochibe tochibe gene. Ebilla ebena ebo mishawi tocheno beetete. Baro wotta, wonna wonna ne wone la toche gimoni ke jata da koy na ke toche wonna wonna ne wone wonne maco washo ne wone andi Amoot. Macco wonna asho ne wone a bicha sheget andi mace meeno manje Manjat. Mano sine bitoch Koni jibi mane. Mashich Eba. Ebe gote Amu ayan. Ebi qoote keejji asheena'o ikke kexooch waaheete waa, boono geta showo womikkete xumete ana waa, boono geta showo xumeta yeercha getoote noo qeejiboote. Ikke kexo giyeete, illa kexo yeerchu ani giiqqo tegette gii kella kote boono beeta, gati amo gaashaahi beet shexxoona meeno kachii beet waa. Kechi doono giye keche, illa asho maach iibbo keemon. Hii kechi ureena ge shaashike. Aabichee monon? Kechi maammo aabichoon? Ay, kecha ya aabichee ba? Ay, bungo aato bunka beda maaqebeetani. Aato gaawa maaqebeete. Meeno amsootu ne. Gibiroon qabeechi woone one. Iibbooch gidda getooch. Antaach giite. Meeno baadi sheddoona ane to arooni kachi geddichi, ano kachi geddichi. Aabichoon, aabichoon? Ay, aato ka ano gaawa giddeta, buno giddeta, maaqebeetani, eba mechin gette. Hay, tune ba ishaka, tune kaato geta, wotte kechiqqina, kaachi beeta, meni aato gaawa giddeta, bune ucheta, beyet. Illa ciinno, illa muggimo ka aano ne, illa boono arii, boono ariimo ma gette mono. Ibeta, maadda duttoona ti immin keje iibbeena'o, taro noocho aabino no waato gaalla nooch bekkiyaano ne, xum nooshi xumaa no waato gommo, inde gommo noo bekkiibite. Doonon. Inde gommo bekkiibite geta, doono kechiqqi inde gommo bekkiyoochi. Hammi, daammi, daammi, bakkachi. Beshichi. Wotte waabeeta, ikke geneero no gommo neexe beeton. Geneero no gommo neexe beeta, waaqqina. Amooch aabeetin? Ta kexoochi tunet iibbeeno geyitino adeena basha. Ne iibbeeno kexo geyino. Aabichi geyite? Illa ta kexooch Yeeri immitoni, kexo immitoni ma uchi geete. Iberoono ma ucha qeejitin, manja ucha qeejitin. Maco tune reesha mo okko biich mocooma me. Mocoon tuubbi bobota. Hammit keneeno wottata maa'o qeechi gidde ure kexoocha biqueta ashoo al. Ure no aallo. Illa bo hammit hilloon dabba ammaqqa bi getta, wondi doonoon gommoon neexe beeton. Amooch hamma beetin ta busheeno? No kexoochi qeyiti beenon deenna hammit ure no amooga aalle bo geta. Ne kexoochi iibbo geyito ne. Amo aallin, illa gomma bashino ne waa geyitinon. Hal ma manji uchi qeejitot. Kexo immiti maayoon illa nooch beeton manja ucha qeejitot. Iberoono Yeerin. Ishi gaatoona ne manoochoomona mokko biich mocooma me. Baraaye tuna. Mocooma beeta. Busho nihinoon maadda hammito ne. Nihinoon qaawooch hammet inde aallen. Heechi quye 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 micceqqina. Nihinoona indeno hammit hillo rabbi hammi beeta. Anu wondi geneero no beeton. Hino amooch hamma beetin? Iibbo geeti iibbeenoon deenna hammi taabbiyo aalleta. Taabbin qaawooch hammeta andiyo aalleta. Boonshin qaawooch tamma beet. Ni ariyaa beet mooyo aallo ne. Okke bi haresho neecho ne. Baraayo neechi ne. Yeshi ambe geta. Yeshi ambe geta. Macoona baraayeno tuneqqi kexooch waaheete. Ebina wonna asho maco ne wone. Arooche tiitona ne mace meeno asho maataa no, maco mano ne geteno. Geta echemmo ne wone. Yeeritino bajja. Illa Yeer ne itto eeno yagba. Illa biich wono gondo ne, Yeerich aasheebeet mo aallo ne. Yeerich aasheebeet mo aallo ne. Men qeyiti asheeno maraakeene one. Maraakeene one. Qeyiti asheena'o maraakeena'o ne. Gommooch beeto Yeer ne. Manja uchaanoon, manja uchite i, bi geto kooto, bi kooto. Yeershigo ceegga uriyo macotan. Yeershigo ceegga uriyo baraayotan, Yeershigo ceeggi uro kooto ceeggi ina uro macotte, macoona baraayoon tune ina busho illa macoona baraaye doono tuneqqi geta. Magi gijjo tuneqqi gaace boono mi beeto ibiche tiitona ne mace meeno manjo gajito maco manna asho ne wone. Andi noochi manootu ne, noo bi gaa coyto biichi. Ooget no dabbechina'ot la andoono qannaayo daabbinee beeto la doono Woriqu Wolde Maariyaam meeti, koceena'on tiijjibee noonna tokki boo yagi beeti no beete la biiche to shoo doyo daam beetoote ibeet gibeno noo ana beete la ebi ubbe wonde egimooche kotta and beddaano tiijjit mooyina'o la hin koorce daggooch beetina'one, koorcoona yesheetina'one. La koorcoon, doyee kexina'o tune beeta. Halla barbare ini kooree kexina'o tune beeta. Gude daggooch beeti yaabeena'o tune beeta. Won ish daammo gaata, meeti gaacecho ne bi tunemmo, halla andin gurmaasheena'ocho hin koorco, hin qocooche wokki beet, kiinooche wokki beet gurmaasheena'ocho hin koorco meeti gaacoon immemmo ne, meeti ariyoon immemmo ne ibeeti gibeno noo ana beete. Ekkee doono Worqu alla koricoona yeshet qabne mooyon tiijjitteya no yagoon no toccemmo gaata. Iberoone, neesh ta qitiboon alla indemochena ikke asho keejje kuxiyaanimo yuutoo beete gette. Shiijje, dicce, beehe, icheche wotto, goora wotton. Ciiroocha qitooch yaanoone. Amo mashoonna bi memmootooch chikkimma be'i qito qaawiyaache. Bi ariyoon maccooch qoodo qaawiye. Bi ariyoon maccooch becho qaawiye. Ebiche tiitoona Yeri galleto bedaa, ta wota akke wotton, bushittinooche tiijja'ani shuuno takotteto. Ebiyaaf wodde shuuno shuunetone wondi tayito moon. Kicoona hin korico bulle moon yechitone. Yeri bich imba, hin koricon dukkito. Mizan Tepi University noon degoo immiqqina. Gabiyooch giyaan beete. Macco kisho giyaan beetone. Indandi nooch yiirto amoone, ebich shuune shuune na'o dooye kexooch boono shaggemooch, macco kisho boono giyemooch, gabiyooch boono beddemooch. Iqqo alla, iqqo alla no dukkitaana, bi beddaa shuune shuunuwani, bechooch, ariyoona qoodiyo, ariyo qoodiyoona, gijje qoodiyoona, giide qoodiyoona, akke wottoona, ta akke wotton. Ikke dooye kexooch, ikke gaannecho woy ikke asho, ikke dooye kechi shalligooch, ikke dooye kexooch keme imboona, ta bechiye immi asho danemmo gaata, bi beeti beetoochina, bullichoona bedo hakke, bullichoona bedo hakke bich, nooch qaaleti qoodooch, immoyo Dambas Siile Metti Qidesh Geesha Chat beddaaha, Canna Tiqqi Addiyooch beddaaha beeti shuriyoona no konaatittino, no yechit koricoona, wondi tayito moon, diiro beete, ufo beete, naago beete, naado beete, galletiyo beete, bulle moono yechit qoodooch Kafi macce koore ariyo yine bi beeto. Koore ariyo and beddaa kooreyaanoone. Illa batti batti kinne koorooni aano beeto hin aroon. Dooye kexooch bi gimmo gaata, dooye kexo bi shaggimmo gaata, siile besoone yeshetinane be shuuneto. Ebichota yaaroona baacikka shuuneto toonoone. Ediito gadditi na'o doktere na'one. Awdde doktere na'o ediito gadditeete. Matteti doktere na'o tokkaane ta shuuneto. University deqqoona ame koricoona, bedaani korico dukkiyaanoone. Beddito tuneto. Tune, ediitoona, miixe igetinane, dukkiyooch beddito. Tunebaani woddiyaache, woddo bi qajjit qoodooch gabiyooch giyaan beete, ashi kisho giyaan beete. Illa ariyoon tookki gogga boone, no konaatittinooch neexe boone, no qocoon tookki umi boone, gogga boone immi shalligech asho degiqa gaata, macco kishooch gimoocho, bechoocho hakkehe. Illa itto baare maraa kishoocha alla. Are shoo shakkiyaani koyo hakkaache. Immo hammoon, no bi bechiton, ibeeran bechon macco qoode gaata, bi ariyoono gogo hakke, bi ariyoono bi shiijjerooch beshiyo hakke, beyaa beyaa illa qitoochiyaano. Shoona shiijjeroona qitaanoone, shiijjero beeyemmoone, asho qitiyemmoone, ashi qito shiijjere qito toonoone, ebich cikki be'i qitooyina, konaatittinoon umibe, konaatittinoon malletebe, konaatittinoon beshiibe, ittono bullo aneenoona quyehe, qocoocho taane, ta qocoon shunnooye, taanoono shunnooye immo koniyoonna bi kisho yaggi gaata, gogo hakkiyon, besha besho no shuuno hakkiyon, beeti no loobbeeti gurmaasheenono kupphiyo hakkiyon, dechi beeti gaggeereenono oomiyoona dicco hakkiyon, konaatittinone bulle moochoona, wondi duubono itto, bullaano amoono itto, konaatittino aalle gaata amoonna aalloone, kooraa kotet mo aalloone, no beshemmi mo aalloone, ikke ashi qellooch beet ariyo, bi qitiyobaa tookki qitim beet. Worqatooch beet mooyo qitaache. Qitaache. Shiijjerooch, kishooche kishooch, shiijjerooch beshehe, ebich adara ta gettemo, itto shoo, itto akka wottoon shoonebot. Ebin ciinni beeti no xibeeno, no asheeno, shiijjereeno, gijjecheeno, ne beetino, gijjo, giido, ariyo bulla, gogaano geti gaata, degiyaano geti gaata no konaatinooch ikka aa neexiyoona getane. Ikka, ikka ii neexiyo qaawiye. Illa ebich beddich Yeri galleto bedaa. Taawo illa ittoshin galleteyaano beshaach. Yeri imba. Galleto noono. Oogetina'oona shucheti Kafi Televizhiine dabbechina'oot, la hanaach no ibbeenoona la qoce daggooche kaacoona duuboona, tochoona yeshet qihoon woy kiinoon ittoshich shakkiyaa bee yago geddetoon live programoon qannaay giddeeyoona ta Anteneh Fiqaad, kaamere qoppecho Selamne Bahirnaa, shallige degoona woy direktotaan geddi bee yagit Tammene Bayyan beete. Studiyoocho meeti no studiye qoppechino beeteete. Live programo qeecinoona maccicikitinoona ittoshiyaan be shaggammooch tunii bee yagit studiye qoppechino beeteete. La no ibbeenon qoce ariyechinoono doono Worqu Woldamaariyaamme. Bo aaxxe, bo gooroon nooch tuniyoona noonna tookki yago gedoona illa macce waamooch ebomi shawum qocoona kiinoona shaggammooch tunii bee bo yagitooch Kafi Televizhiine shigoona boono galleto shunnehoon illa no qannayoon ebich toccetoon bare aaboon bare qannoona wochi noono daniyaaha gallaame yago tunaba, diggo. Goya ke chimo shoe kao, kawe shoe cheke kapambo. Shinati inone hami beko, shichano dite to cheke ambo. Ahu, oh, mano, ahu, oh, ambo. Shanno kawe dochi, shauman timochi. Kapano shomo chambore o aho, oh, oh, mano. Shallo ga wadochi. Shawo manti mochi. Kapano shomo chambore o aho, oh, oh, mano.